Teche b'an jatva'l ex va' ni ilon cha o', va' ni qilan jatva'l unpajte va' nixekeb' chan sqi' ti' unq'a cheche va' ni q'axsan unq'a txumb'al vi' kajiq', ech kone' tu Facebook ti' u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil. Sechet unpajte tu YouTube. Ta'ntixh b'a sete va' ni til cha unq'a txumb'al va' ni qaq' cha ootzil sete, ech kone' unpajte unq'a aq'on va' ni b'an u Jejleb'al Yolb'al ti' yak'insal u kuyolb'al ixil tu tenam K'usal, Tx'aul, tu tenam Naab'a. Cheel at o' b'a k'atz ak aq'onvil va' ve' ni q'axsan unq'a yolb'ale' b'a tu kaxlan moj tu kuyolb'al va. Kamaj kuxh u' jilon unpajte ak Me'k Yat va. At ak titz'ab'a kuk'atz as tuk tal cha aak isuuchil sqe ech kone' unq'a chusb'ale' b'a. At chan vi' aq'b'al unpajte as la uch tal chan isuuchil ti' unq'a qitz'in qatzike' kam teq'on unq'a chusb'ale' vi' aq'ab'. Cha'lex komon ilon o' tu ma'l u ch'ich'e' va's, ni qal cha sete va' tuk kub'an ma'l u tu yaab'e' va's, itoxva' ve't yaab'e' va' ni qaq'onvu ti' ichuspu unq'a uxhile' ve' nisa' tok ti' ichusat ipalsal yol tu kuyolb'al pet moj ipalsal unq'a yole' tu kaxlan ve' at tu kuyolb'al. As tzitza' as tuk b'anpu u aq'one', aloq tan ni qetoj b'il o' tu tza' tan ti' u ch'o'me' ve' at sukuxo'l, as tuk kub'ane' pero ti' kajiq' chaj o' por vía internet. As unya' tuk kuchus 25 uxhil u ve' itz'amal sqa'n, la qale', 25 uxhil. As unq'a uxhile' ve' la uch tok tu chusib'e' ve' tuk kub'ane', as a' unq'a uxhile' ve' ni tx'olon kuyolb'al, nich titz'ib'a kuyolb'al. As at uma tijle'm unpajte, ech kole' chaak eche' chusul, eche' uma aq'onvil tu uma atinb'al o tikat ni txakon kat u yolb'al, este. As a' chaake' la uch tok tu chusib'e' b'a. As kam uva' itz'amal sta'n as tul uva' la ok chaak la qale', as la kuch'oti itzi' chaak mu nich titx'ol chaak kuyolb'ale' pet mu ye'le. Tan at qitz'in qatzik ta' va' ni tx'ol kuyolb'ale', ni yolb'e, aloq tan ye' ni toleb' ti' itz'ib'ale'. As ye' la uch tok chaak tan tuk tz'ib'oj o' as tuk yolb'in unpajte. A' ve' traducción e interpretación tan tu kaxlan. As tuk kutz'ib'a as la kuyolb'e u yolb'ale' ixil tuk' u kaxlane'. As oj at uma uxhil va' ye' ni tx'ol u kuyolb'ale' la qale', as ye' uch toke' tan ka'va'l u yolb'ale' tuk kutxakonsa tul uva' la aq'onvu o', tuk kuchus qib' la qale'. As ni kusa' b'il u uxhile' ve' ni tx'ol kuyolb'al, ni tx'ol kaxlan. As at uma tijle'm chaj o', tiene profesión. Ech kole' chusul, la qal b'a, maestros, bachilleres, contadores. Ech kole' unq'a uxhile' ve' ni motx taq'onvu tu uma atinb'al, tulaj institución chaj o' b'a va' ni txakonsa kat u kuyolb'ale'. As jatu la xe't u ve' itz'amal sqa'n tu yaab'e' va's, la xe't ib'an tu marzo as ni tzojpu tu agosto. Kam sti' va' nim tuul u ich'e' b'a? As tile' tan tuk qaq' ka'taj chusib' tuk kub'ane' b'a, tuk tz'ib'oj kat o' as tuk kusik'le u'uj, moj tuk kub'an ma'j tal ku'uj kan unpajte. As tuk teq'o tiempo ta', pero a' ve'te' tan en línea kuxh tuk atin o', ye'l o' la qil qib' b'a, ye'l o' la oon o' xo'l kumol. As tile' tan ket itz'al uva' tan ti' u ch'o'me' ve' at cheel, as ye' qootzaj jatu la tzojpi, la qal b'a, jatu la el u ch'o'me' sukuxo'l. Estan e' ni b'anpu u txumb'ale' b'a. As ni qil isuuchil b'a uva' unq'a uxhile' ve' la oki, as tul uva' la el ve't chaak tu chusb'alib'e', as ni tx'ol ve't chaak eche' u aq'one' ti' itz'ib'al kuyolb'al ti' ipalsal ma'j u'uj pet ni palsal ka'oj txumb'al tu kuyolb'al pet moj ni palsal tu kaxlan unpajte. Aloq tan tzitzi' ta' tuk kuchus kat u uxhile', tuk qaq' itxumb'al kam b'an ta'n, kam la tulb'e chaak. Taq'onvat u kuyolb'ale' tuk' ve't u kaxlane' la qale', tan ka'va'l uve'. Eq'omal sta'n as txayel tib', tan sti' tuk aq'onvu kat o' tuk' ib'ane'. Ta'ntixh b'a see. Sa'x qab'it unq'a chusb'ale', u chusb'ale' ve' tuk taq' aak b'a tu yaab'e' va's. Ab'iste ex b'a va' ni sa' cha toke' as achb'an b'a la til cha ve't b'en svatz b'en. Mu la taq' unq'a q'iie' svatz u katil ni taq'onvu kat unpajte as achb'an kol la b'an cha ve't b'en ti' b'a. Kam unq'a u'je' unpajte ni sa'b'ele', as eche' kat tal aak, as la koj qoksa cha ti' chaak, as la koj ok chan o' b'a ti' u chusb'ale', jab'ist o' va' ni k'asb'elan as ni sa'on unpajte va' la kuchus ipalsal unq'a u'je' b'a tu kuyolb'al, as moj tu kaxlan, as tu kuyolb'al. A'e' b'a ni qaq' cheel ootzil sete, as ta'ntixh sete, as ni tx'eb'ul cha ve't o' tuk' ka'taj ch'utzi', tuk' ka'taj txumb'al va' ni qaq' cheel vi' kajiq'. Ta'ntixh sete. Kayil o' ni chemon unpaleb'em.